Bonzour Mr Speaker. Bonzour tou bann Manm Lasanble Nasyonal. Bonzour tou dimoun ki pe ekout Lasanble Nasyonal bomaten. Mr Speaker, pour la katriyenm fwa dan sa sizyenm Lasanble, nou'n ganny prezante ek en Bidze Nasyonal. Sa Bidze, pour la premyer fwa dan nou listwar, i desot 9 bilyon roupi. I en tandans alarman. Me i pa sirprann mwan akoz nou'n vwar klerman avek sak Bidze, lannen apre lannen, Gouvernman in zis ogmant depans san ki nou'n vwar neseserman en logmantasyon dan lefikasite nou Gouvernman. Si nou pa fer atansyon, nou pou dekale vizavi pri deviz e nou det eksteryer. E sa pou vin ankor en lot fardo lo nou prosen zenerasyon. Akoz mon dir set en tandans alarman? Mon pou get zis de fakter: nou popilasyon e nou det e lafason ki i pe agrandir. Avan reform ekonomik Sesel an 2008, det eksteryer Sesel ti 750 milyon dolar. An 2012, 4 an dan sa reform, det ti'n ariv 470 milyon dolar. Det total pei ti 10 bilyon roupi. Ti annan en zefor spesyal pour redres det e balans Bidze. Sirplis fiskal ti 6 poursan an 2012. Ozordi, an 2019, sirplis fiskal i zis 2.5 poursan, e alor napa lespas pour repey det ase vit. Det Sesel in ariv preski 13 bilyon an 2019. Nou popilasyon pa'n grandi sa kantite. Sa i vedir ki sak Seselwa pe anmenn en pli gro fardo det. Minis pe regilyerman pous dat pour nou tonm anba 50 poursan GDP, nou det vizavi GDP. Ti konmans avek 2017, apre 2020, apre 2021. La i paret i pou ganny pous ankor pli lwen. Kestyon nou bezwen demande se, eski avek sa pli gro fardo det, eski ou zanfan pe pli byen lekol? Eski nou sistenm lasante in amelyore? Eski sistenm transpor i meyer? Eski i annan mwens zenn lo eroin? Eski trafiker in koupe? Eski plis Seselwa pe kapab pran bann dyob ki ozordi nou nepli annan mendev lokal? Eski elektrisite ek delo ek manze i pli abordab e soutenab? Si wi, nou lo en bon larout. Me eski sa i vreman leka? Mr Speaker, mwan si ou demann mwan si mon'n vwar keksoz ki pou sanz nou lavi dan sa Bidze, mon pou dir ou konm swivan. Wi, in fer provizyon pour pey travayer, sa i byen. Wi, i fer provizyon pour donn servis, sa i byen. Wi, i fer provizyon pour konstrir plis lakaz e lenfrastriktir, sa i byen. Me eski i pe adres bann gro defi dan nou sosyete ozordi? Parski dan en Bidze, tou le lannen, se la kot nou vwar vizyon en Gouvernman e plan pour adres bann gro defi ki devan nou. Annou get zis detrwa. Si ou sorti dan Sid 6 er bomaten, ou pa pou ariv anvil avan 8 er pour ou travay. Eski ou ki pey en loan, ou pe vwar ou lentere pou desann, oubyen prosedir pour ganny en loan vin pli fasil? Eski ou ki aste manze kot STC, ou pe vwar pri komodite pe al desann ek sa Bidze? Eski ou ki pey elektrik ek delo pe vwar pri pe al desann? Eski ou ki servi data, ou pe vwar ou pri data pou desann atraver sa Bidze? Eski ou pou pey mwens an 2020 pour aste en loto, si ou ti pe mazin rod en transpor? Eski ou ki en paran e ki trakase ki ou zanfan i tonm dan lenfliyans drog ou lalkol, ou pe vwar ki sa pe al amelyore? Eski ou sa zenn ki pe rod en landrwa pour ou fer spor ou keksoz rekreasyonnel, ou pe vwar sanzman dan akse ek fasilite an 2020? Eski ou ki en maren e ki lapes, ou pe vwar ki nou pwason ki pe vin pli rar pou ganny proteze kont lapes ilegal? Me pli enportan, si larepons i wi, keksoz pou vin pli ser, eski ou, ou pe ganny plis atraver ou saler pour kapab tenir lekou? Mon pou les zot reponn sa bann kestyon, me mwan, mon pou fer sa bann refleksyon swivan. Sa Bidze, set en Bidze ki pe zis anpes sa masin ki apel Legzekitiv tennyen. Pour mwan, bann gro defi ki mwan mon'n toultan koz lo la, e nou lo sa kote latab nou'n toultan koz lo la, pa pe ganny adrese. E sertennman avek respe, mon pa vwar ki Gouvernman i annan okenn nouvo lide ki mannyer pou bouz pei devan. An gro, avek respe pour Msye Faure, i nepli komande menm ki i annan pouvwar prezidansyel, oubyen menm si i krwar i pe komande, sakenn pe fer pour li. Sistenm Ledikasyon. Dan sa Bidze, mon vwar plis larzan pour Bidze Ledikasyon, ki byen. Me napa mezir pour anmenn plis lefikasite ek rezilta atraver sa Minister e son Bidze. Mr Speaker, ozordi si nou annan nou 23 mil etranze pe travay Sesel, se parske i mank 23 mil travayer Seselwa avek menm kalib e mantalite travay. Nou pa pe kapab ranplas sa bann etranze, akoz nou sistenm pa pe prodwir zenn tou le lannen ki kapab pran larelev. San etranze dan nou lafors travay ozordi, sa lekonomi pou rekile e nou pou dan gro difikilte. Me travayer etranze i en sours kot bokou deviz e nou reveni i kit pei. I ogmant pri Dolar e byensir pri lavi. Nou bezwen ranplas etranze a lonterm dan en fason responsab. Problenm sosyal i alabaz sa difikilte. Move konportman i ariv dan lekol, ansenyan i dekouraze, zanfan ki anvi travay i perdi lentere e finalman lekol li menm i pran lapant. Pour mwan, sistenm ledikasyon li menm i bezwen ganny transformen kot Minister i pirman regilater e fasilitater. Me vre transformasyon i devret dan lekol, kot headteacher i vin vre komandan son lekol, i annan son prop Bidze e son prop administrasyon. Nou pa kapab pran nou bann bon ansenyan, byen kalifye e fer zot vin administrater kan se pa vreman zot vokasyon. Zot devret dan lekol pe ansennyen, pe donn gidans parey zot in ganny train. Byensir zot devret ganny peye byen. Li Minister fodre konsantre lo donn sipor administrativ, planifikasyon e vizyon lonterm, resers e asire ki standar i ganny leve lo nivo ansenyan e lekol li menm. Sa, Mr Speaker, i zis en legzanp reform ki devret lo latab koman labaz en transformasyon dan sa sekter e non pa zis en pli gro Bidze. Gouvernman i devret anmenn kominote ansanm pour atak fleo sosyal. Amann Lalwa ou regilasyon pour permet ki serten zenn ki ankor lekol i kapab ganny redeplwaye pour al aprann travay si i pa kapab lekol. Pour ankouraz bann zenn ki fer byen, annan en sant dekselans kot resours i konsantre pour nou ganny meyer rezilta. Ozordi i annan en gran demann pour plis plas dan lekol prive. Annou fer en zefor pour donn lekol prive osi plis loportinite. Si fodre annan plis lekol, annou les sekter prive devlope e zwe son rol plennman. Ed li trouv later, Sesel ki pou rekolte son rezilta demen. Kou lavi. Mr Speaker, i annan plizyer fakter ki afekte kou lavi tel ki to lesanz, kou konstriksyon, lasirans, kou lentere lo loan, pri manze, delo ek elektrik, transpor, telefonn ek data. Si nou pou koz lo sakenn, Mr Speaker, sa 30 minit ki mon annan pa pou ase. Annou pran zis to lesanz, apre telekominikasyon. Akoz sa de i annan gro lenpak deza lo sak fanmir. To lesanz. To lesanz, Mr Speaker, se li menm ki determin pri tou sa ki nou enporte. E nou konnen isi Sesel nou enport laplipar keksoz ki nou konsonmen. Kou lenportasyon li i depan lo pri Dolar oubyen sa ki nou apel to lesanz. To lesanz Sesel i ganny determinen par de fakter. Lakantite deviz premyerman ki sirkile Sesel e dezyenmman demann pour sa deviz isi Sesel. Ki nou vwar? Mon pe regard paz 7 dan liv Minister Finans lo Budget Strategy and Outlook 2020. Nou vwar par egzanp an trwazyenm kar 2019 ti annan 274,823 touris ki ti'n vin Sesel. Nou'n rekord en reveni €376 milyon. Ki vedir sak touris i depans €1,358 pour son vakans isi Sesel. Si par mwayen sak touris i reste 9 zour isi Sesel, i vedir ki dan liv Gouvernman sak touris i depans zis €152 par zour. Eski nou, nou vwar sa i realis ler nou konnen laplipar bann gro lotel ozordi pe sarz €500 par zour bed and breakfast, e menm bann pti pti zot dan €150 par mwayen? Son vre sif alors i devret dan en mwayen €350 reveni pour sak viziter Sesel. Ki mannyer dan nou liv nou vwar zis €152? Ki vedir nou pe vwar probableman mwens ki lanmwatye vre larzan ki sa lendistri i anmennen ki pe vreman ganny deklare oubyen esanze dan en labank Sesel. Sa i vedir mwens tax pe ganny peye Sesel. Alors, mon pa etonnen Minis ler i dir ki servis leberzman ek manze, sekter tourizm, i kontribye zis 7 poursan dan reveni tax pour biznes. Minis i osi dir ki dan liv SRC, 39 poursan lakonpannyen Sesel i deklar pert ou pa fer profi e ki zis 30 biznes in pey plis ki 80 poursan tou tax biznes dan Sesel. Eski i annan keksoz mal ek nou Lalwa? Non. Se zis lenplimantasyon Gouvernman in krwaz lebra. Be Minis, sa ki pli grav ankor, se ki 2 an pase, le 31 Oktob 2017, Minis Finans, ti Dokter Peter Larose, ti dir nou, e mon quote li, "Ti annan en alokasyon 2.5 milyon ero atraver 11enm EDF pour devlopman, lenstalasyon ek fonksyonnman en nouvo sistenm tax ek en software pour kalkil duty, ensi ki amelyorasyon kapasite staff pour adres lefikasite koleksyon tax. Vi ki peyman tax pa'n ganny respekte dan serten sekter kle tel ki konstriksyon, komers, lenportasyon ek lavant an gro e tourizm, serten mezir pou ganny met an plas pour asire ki sa bann sekter i onor zot peyman. Pou annan 40 odit biznes dan sa bann sekter an 2018." Kestyon, oli sa bann odit? Dokter Larose ti osi dir an Oktob 2017, 2 an pase, "Striktir lorganizasyon Komisyon Reveni pou ganny reorganize an 2018. Lentansyon se pour fer sa lorganizasyon vin pli efikas. En Komisyoner Reveni in deza ganny apwente e en Board Direkter pou ganny apwente byento. Board pou annan lotonomi total pour anplifye reveni, amelyor kalite servis. Target pour prosen lannen finansyer se pour kolekte tax ki pa ankor peye e senplifye prosedir administrativ pour maksimiz koleksyon reveni." Zis 6 mwan pli tar, apre son deklarasyon, Minis Larose ti ganny debarke. E 1 an apre, Komisyoner Tax ki ti'n fek ganny apwente, li osi ti sote. E esansyelman napa bokou ki'n sanze. Mr Speaker, nouvo Minis Finans, Anbasader Loustau-Lalanne, i dir i pe al adres sa bann defayans. Avek respe, Minis i probableman annan bon lentansyon, me avek rekord zis sa de dernyen lannen, mon vreman napa lespwar ki i pou reisir, akoz i kler ki volonte politik dan sa direksyon i manke. E sa Gouvernman pa pe kapab fer sa ki neseser pour anmenn plis reveni, plis deviz e alors fer desann pri lavi. Pri telekominikasyon. Dan Bidze nou'n tann koz lo 5G, trwazyenm kab soumaren. E mon kontan ki Minis in aksepte dan son diskour en keksoz ki nou lo sa kote latab nou'n toultan reklanmen, e mwan sertennman, ki Sesel i ser par rapor avek nou bann konpetiter pour servis telekominikasyon. Selon lenformasyon aktyel lo sit web ITU pour 2017, mon'n ganny sa bann lenformasyon swivan. An dolar pour mobile broadband data, Sesel i de fwa pli ser ki Moris, plis ki trwa fwa pli ser ki Kenya e kat fwa pli ser ki Tanzania. La en legzanp kot Lafrik pe bat nou. Pour mwan, solisyon se larg sa sekter pour annan plis konpetisyon. Ankouraz konpetisyon, pa zis esper konpetisyon vin li menm. I annan plas pour permet lezot operater rantre dan sa biznes. Me li Gouvernman, probableman ankouraze par bann operater ki egziste ozordi, pa pe anmenn personn pour donn vre konpetisyon sa ki la. Mon demande si zot in fer en odit spesyalize dan sa sekter pour vwar si vreman sa bann kou ki zot pe deklare i rezonnab, oubyen si sa osi pa parmi sa bann teknik ki OECD in dir dan biznes zot pe servi pour redwir sa ki zot dwa tax. La ki zot pe koz lo en trwazyenm kab ki pou kout plizyer milyon dolar, me i pe ganny finanse par sekter prive, lekel dan son lespri i kapab krwar ki pri data pou tonbe? Dapre mon resers, ki enkli konsilte ek eksper dan telekominikasyon, Sesel i kapab fer tre byen avek de kab. Zot pa neseserman bezwen antre Beau Vallon zot toulede. Byensir nou kapab met ankor kab, me konsonmater pou senpleman pey pli ser ki i neseser e pou napa okenn lezot benefis reel. Ouver sa marse lokal e Seselwa pou vwar en rediksyon dan pri data. Otreman, fer lodit lo sa bann lakonpannyen. Fer zot remet tax ki vreman kapab antre dan kof Gouvernman, ki li a kapab redwir tax lo konsonmater en lot landrwa e i a kapab alors benefisye. Lo kote sa sistenm 5G, akoz ki en lakonpannyen in ganny swazir par lao lezot pour 5G? E eski Gouvernman in fer okenn letid pour vwar si sa sistenm pa pou annan lenpak lo nou lasante oubyen lanvironnman? Si wi, oli sa bann rapor? Mr Speaker, ankor enn fwa dan sa Bidze, mon pa trouve kwa ki donn mwan lespwar ki pri telekominikasyon pou desann e alors pri lavi pou desann. Taks lo Seselwa. Mr Speaker, mon'n tann Minis koz lo rediksyon lo allowance ki Seselwa i kapab benefisye si i enport detrwa item dan lapos oubyen courier. Ankor enn fwa Minis, mon krwar sa mezir pa anliny avek bi pour fer desann pri lavi ozordi, akoz bokou Seselwa i kontan fer shopping online e zot ganny souvandfwa pri ki tre abordab. Sa i osi en tandans mondyal ozordi, kot shopping i ganny fer online. Sa mezir ki Minis in propoze pou donn Gouvernman efektivman 225 roupi ekstra lo sak parsel ziska 3000 roupi ozordi. Pour mwan, i pa zis sa eleman taks ki Seselwa pa kontan. I osi lefe ki prosedir i vin pli long pour fer clearing atraver Bill of Entry e nesesite pour al airport olye lapos pour pas bill ki pou met retar. Mon ti a demann Gouvernman pour fer en sistenm bokou pli senp pour parsel kot enportater i fer en senp clearing lo en baz fast track ki minimiz kou pou zot e alors kontinyen permet ki sa aktivite i ganny fer vit e san konplikasyon. I enportan pou Gouvernman eksplik nou byen konbyen dimoun ki fer sa bann tel lenportasyon e konbyen zot, Gouvernman, zot ti pe mazin anmase avek sa nouvo limit propoze. Eski zot pe mazin anmas 10 milyon roupi an plis, par egzanp? Pa ti pou meyer servi menm resours san okenn latet fermal e rod sa larzan ek 30 lezot gro lakonpannyen kot nou ti'n kapab petet kolekte 50 milyon roupi? Mr Speaker, i kler ki ozordi i annan tro bokou Seselwa ki zot trouv zot pa kapab prodwir. I kler ki san etranze, pei pa pou bouz devan. I osi kler ki nou bezwen evantyelman ranplas sa bann etranze akoz tro bokou deviz pe kit sa pei e sa pe fer monte pri Dolar e fer monte pri lavi. Me an menm tan, si nou mal atak sa problenm, nou pou trouv nou dan en sityasyon pli move ki nou annan ozordi. Sa polisi ki Gouvernman in anonse pour ogmant GOP pour vin 5000 roupi par mwan pour travayer etranze ki'n fer plis ki 10 an Sesel i pa rezonnab pour mwan. Akoz mon dir sa? Se parski i annan serten sekter parey konstriksyon ozordi kot i kler nou napa sifizaman mason ou sarpantye oubyen foreman pour lademann ki annan Sesel ozordi. Bokou lakonpannyen Seselwa in seye rode Seselwa, me avek difikilte drog, labi sibstans ki pe desir nou sosyete, sa in en latas difisil. Bokou Seselwa in osi ganny train par lakonpannyen lokal, me apre zot deside fer zot prop biznes. Sa i normal. Me lesansyel se ki nou napa sifizaman Seselwa kalifye ki si demen tou sa bann ekspatriye ki'n fer plis ki 10 an i bezwen ale akoz GOP in vin tro ser, nou pou bezwen fer vin ekspatriye ankor. E ki Sesel pou'n perdi? En ekspatriye ki eksperyanse, koz Kreol, konn kiltir travay ek Seselwa oubyen dan Sesel e an plis i konn ansarz travayer. Prezan nou bezwen rekomanse avek enn ki napa leksperyans, kou i monte, travay vin an retar e se kliyan Seselwa enkli Gouvernman ki pou bezwen pey lekonsekans. Sa pou fer monte pri lavi. Akoz zot pe desin en laliny drwat atraver tou sa bann sekter? Eski nou pa devret regard serten sekter kot i kler napa ranplasan Seselwa e anmenn sanzman zis dan domenn kot nou konnen Seselwa i kapab ranplas etranze? Ler nou ti kapab pran aksyon pour protez dyob kot Banyan Tree, nou pa ti fer li e les Kenyan vin ranplas dyob Seselwa. Mon pa trouv li rezonnab ki ozordi toudenkou dimoun ki pe deservi byen bezwen ganny pini senpleman akoz nou pe panik ler problenm travayer pa'n rezourd. Lo sa kote latab, nou ti a kontan azir rezonnab. Mon demande ki Gouvernman i konsilte ankor e ganny lakor ek sekter prive lo sa tel mezir. Annou pa bliye ki si nou ti aplik menm lareg dan Gouvernman, plizyer dokter, menm ansenyan etranze ti pou bezwen ale akoz zot saler pa ti pou soutenab. Eski ti pou normal si nou ti fer li difisil pour sa bann lefrer ek sa bann leser ki'n ansenny bokou nou isi dan sa Lasanble la ozordi e ki'n reste isi Sesel anba permi travay pour de deseni? Be akoz nou pe enpoz mezir ki pa lozik lo sekter prive ki pe sey debourye dan en lanvironnman difisil, Mr Speaker? Mon poz sa la. Kapasite pour enplimant proze. Mr Speaker, resaman Gouvernman in vin devan Lasanble pour dir nou ki zot pa'n nabou enplimant bokou proze kapital senpleman akoz napa kapasite dan Gouvernman. Zis dan Gouvernman Lokal par egzanp, zot in koup an 2019, 12 milyon roupi akoz mank kapasite pour enplimante. Me an 2020, Bidze Kapital in ogmant par 245 milyon roupi. Dan mon distrik Anse Etoile, pandan 3 an, zot pe sey fer en pontoon La Retraite pour peser, pour met kouran ek delo. Zot in fouy lapas, zot in fouy dan labe, apre kit koumsa menm. Sa gro ta graban pe retonm dan delo sale. Mon'n fatige demann menm kestyon ek Lotorite. Mon'n fatige. Napa vizyon, napa kontinite, napa planifikasyon e zabitan e peser zot in perdi lespwar. Mon konnen akoz. Mon konnen akoz. Zot anvi ki sa MNA LDS ki i ganny blanmen li. Konmsi li ki Egzekitiv, li ki ansarz proze, kan se zot ki alabar sa kannot ki apel Gouvernman Sesel ki responsab enplimant proze avek kapital ki nou bann lezislater nou, nou aprouve. Mr Speaker, i menm annan politisyen US ki pas kot sa bann peser La Retraite ki aste pwason, zot dir ek peser si zot vot byen, zot a ganny bazar. Be les mwan dir zot, bannla pou vot byen an 2020. I annan plizyer pti proze mon'n demande dan Anse Etoile pandan plis ki 2 an ki pa ankor fer. I enkli bus shelters, drenaz kot Madanm Lozaique La Retraite, drenaz deryer daycare St Antoine, ki zis en pti bout in fer, semen pour al kot plizyer fanmir par egzanp kot Quincy, Ma Constance, La Retraite ek Hangard. Peser La Retraite i ankor pe esper zot proze demare depi dernyen eleksyon. I annan detrwa ki zot in reisir e nou dir zot mersi. Me mon pa kapab aksepte ki nou koup larzan proze, kan i ankor annan letan pour fer proze e nou dir napa kapasite. Sa bann proze pa ni ti pou ariv detrwa 100 mil roupi e pa'n zanmen fer. Sa i pa akseptab Mr Speaker. Ki mannyer zot kapab alor zistifye en logmantasyon 245 milyon roupi dan Bidze Kapital pour 2020? Eski se pa menm lazans Gouvernman ki pou enplimante an 2020 avek preski menm lekip proze? Oubyen Minis pe dir ki dan dezyenm lanmwatye 2020 pou annan en nouvo tim dan Gouvernman ki pli efikas? Mon poz sa la. Finansman Bidze. Mon pros pour mon fini Mr Speaker. Bidze ki pe ganny propoze in sorti 8.5 bilyon 2019 pour vin 9.3 bilyon 2020. En logmantasyon 835 milyon roupi. Kestyon se ki mannyer zot pou finans sa diferans, akoz koleksyon taks li menm i mont par zis 232 milyon roupi? Baze lo latab ki Minister Finans in donn nou, i pou vin atraver bann don ki'n sorti zis 145 milyon roupi an 2019 pour vin 647 milyon an 2020. En logmantasyon 502 milyon roupi. Me Mr Speaker, mon'n demann plis lesplikasyon avek Minister Finans lo sa 647 milyon e zot in donn mwan en lot latab pour montre sours sa bann don. Me mon bezwen dir ki mon pa satisfe akoz dan sa nouvo latab i annan don lekivalan 353 milyon roupi pour 11 proze ki enkli 87 milyon roupi pour Headquarters Lapolis, 85 milyon roupi pour Air Seychelles e 82 milyon roupi pour Biro Attorney Zeneral. Eski sa bann lakor ki zot dir nou'n ganny grant in ganny sinyen e nou kapab vwar son detay? Akoz sertennman dan ka Air Seychelles nou ti ganny dir sete Gouvernman ki pou finanse. Alors ki mannyer zot pe dir nou, nou'n ganny en don pour sa e lekel ki'n donn sa don? An se ki konsern don pour Headquarters Lapolis e Biro Gouvernman, eski Lenn in met kondisyon lo la? Eski sa bann don i annan pour fer avek lakor lo Assomption? Parske ti dan menm lepok negosyasyon. Sa i fer mwan rapel an 2016 pour Bidze 2017 lo size Topaz, ler SPDF ti demann 120 milyon roupi finanse par don sorti dan Lenn. Kan nou ti demann detay, nou ti dekouver ki ti napa don sorti Lenn pour aranz okenn bato. Me don ti pour en avyon son lannen presedan. Sa sonm ti ganny cancel e bato ti'n fini aranze e prepare pour retournen pandan ki nou ti pe koze. Mon pa konnen lekel ki zot ti pe sey anbete sa letan. Nou bezwen kler lo la akoz sinon sa bann sif proze pour Bidze Kapital pa fer sans e pou senpleman fouy en trou dan nou Bidze. Mon ti a voudre Mr Speaker ki larestan Gouvernman ti fer parey ou ou'n reisir dan Bidze Lasanble Nasyonal. Ou Bidze Mr Speaker pour 2019 ti 43 milyon roupi. Ou pou fini 2019 avek en saving 250 mil roupi. An 2020 ou'n demann 62 mil roupi mwens ki 2019 koman nouvo Bidze. E mon konnen ki anba ou direksyon sa bon zesyon pou kontinyen. Parmi trwa lenstitisyon ki'n ganny kado pano fotovoltaik, State House, Zidisyer ek Lasanble, zis ou Mr Speaker ki'n reisi enstal bann pano depi Desanm 2018, dan menm lannen ki proze ti ganny ofer par Gouvernman Lenn. Sete PUC ki ti tarde pour konekte Lasanble ek rezo PUC e sa ti ariv 6 mwan apre ki pano in fini ganny enstale par Lasanble. Ni State House ni Zidisyer pa ankor fer pour zot ziska ozordi. Ozordi Lasanble pe fer saving 50 mil roupi par mwan lo elektrisite e nou pe diriz par ou bon legzanp. Nou fyer e partaz dan ou lakonplisman alatet sa lenstitisyon. Konklizyon Mr Speaker, pour mwan sa Bidze pa donn mwan lespwar pour sa vizyon ki nou lo sa kote latab nou annan pour Sesel. Nou vizyon set enn kot nou travayer pou revwar son prodiktivite, kot drog ki pe ravaz nou sosyete pou ganny met anba kontrol, kot nou zanfan pou reganny lespwar dan son lavenir, kot tou fanmir Seselwa i a kapab dormi an sekirite, kot sak manman pa pou bezwen tap laport tou dimoun pou konnen kote pou ganny lasyet manze pour son zanfan, kot proze dan distrik pou ganny fer dapre en Bidze byen planifye, kot ansenyan pou anvi al lekol akoz i pou en lanvironnman parey nou ti konn li lontan, kot ansenyan ti komann respe avek tou etidyan, kot zofisye lapolis pou annan respe akoz zot pou ganny vwar pe fer en louvraz nob, kot nou losean i ganny proteze kont peser ilegal, kot nou lanvironnman i ganny proteze, kot nou dimoun i ganny lakaz dapre zot merit, kot Seselwa pe ranplas etranze dan en fason ki pa met sa pei an retar. Nou annan en vizyon kot kou lavi i desann akoz pou annan vre konpetisyon parmi labank, operater telekominikasyon, dan tender Gouvernman, dan lafason Gouvernman i anmas son taks byen e alors fer rantre plis deviz dan pei ki fer desann pri dolar. Nou vizyon set en lafors travayer ki profesyonnel, kot servis piblik i modern, gard pou annan sistenm rapid dan loto oubyen mobile pour konnen si ou licence in ekspire, kot ou pa ganny arete toulezour pour regarde si ou patant i ankor valid, kot dokter pou ganny akse ek ou file medikal dan segonn atraver rezo lenformasyon, kot ou pa pou bezwen trennen sorti dan en biro pou al dan en lot kan ou malad. Nou vizyon set enn kot ou ariv travay aler akoz ou pa'n perdi 2erdtan oubyen 3erdtan lo semen dan bomaten. Nou vizyon set en pei ki ganny gouvernen par lord ek lalwa, the rule of law parey Angle i dir. Nou vizyon set enn kot i annan en lasenn komann ki marse, kot ler Prezidan ek son konsey i planifye e deside, aksyon i swiv akoz li menm sa bann plan i byen fonde lo nou realite. Nou vizyon set en pei ki kontinyen anmenn plis touris pour depans plis larzan Sesel, me kot sa pei i reste stab, zoli e son lanvironnman enn parmi bann meyer dan lemonn. Nou vizyon set enn kot personn pa pou kapab polye nou larivyer ou nou lanmer akoz lotorite in ganny dir les sa msye trankil akoz i nou zanmi. Nou vizyon Mr Speaker, set en Sesel ki pou fleri, kot tou son sitwayen enkli de milye Seselwa aletranze i dir, mwan, mon anvi retourn Sesel akoz Sesel i pli gou viv ki dan okenn lezot pei, menm Lerop. Fer mwan mazin en parol ki en bon zanmi ti dir mwan, Msye Boullé, lontan Seselwa ti reve pour vin en Ziz, me ozordi Ziz pe reve pour vin Seselwa. Pour sa transformasyon arive Mr Speaker, i annan zis en swa. Nou bezwen annan en sanzman dan direksyon sa pei. Sa Gouvernman ozordi, avek respe pour sa parti ki'n met en kandida ki ti reklanm laviktwar dan eleksyon 2015, me ki nepli la, e ki'n pas baton avek Msye Faure, sa parti pa pou kapab delivre. Sa Bidze devan nou i pou zis tenir en sistenm ki pe kontinyen degrade, malgre ki plis larzan ki pep Seselwa in met dekote pe ganny verse. Lannen apre lannen, pour mwan sa i vin pli kler. Lespwar pour Seselwa se en sanzman Gouvernman. Mr Speaker, sa pe vini dan eleksyon 2020, e nou tou nou konnen ki pou annan zis en venker. Mwan mon konnen ki sa venker pou Prezidan Wavel Ramkalawan, e mwan mon debout fyer akote li pour li diriz sa pei ver vre prosperite e boner. Mon annan lezot pwen ki mon kapab leve dan deba an detay lo Bidze, me zis an pasan Mr Speaker, mon pe esper prosen Bidze avek enpasyans, akoz sennla pou ganny prezante par en nouvo Gouvernman LDS. Se la kot nou pou vwar vre fondasyon devlopman ganny mete pour sa pei, kot tou Seselwa pou vwar son plas, pe enport ou kouler politik ou krwayans. Avek sa de parol, mon zwenn Leader Lopozisyon pour dir ek tou Seselwa ki mwan osi, mwan osi mon pa pou zanmen les tonbe ziska ki nou anmenn vre sanzman dan Sesel. Ki Bondye i a beni nou dan sa bann deliberasyon pour byen zer Bidze 2020. Mersi Mr Speaker.